Lo, toksong angkati ya lepmang go akkherik lo. Kon sobaha sarik meda, ain go. Kon soba nachiyang baki. Ain go mendae mare cho. Yo khlo lepna kon kariha ba kerek meja mede so. Kon sobaha nu kon puthu khya jai yambok menjanem bare cho. Manare lepna jaba ligo ba. Kerek meja mede songba. Sarik tukhe mja pare cho. Ya, wanang tho. Tari yale tumbang ne ho. Wanang yo. Kha ke ngasi ada amre lok na ne bi kelarik. Ya alla ga nonga. Ain ga soba mendae mare cho. Kya ain nonga rata. Kila ro, toksong thoba ya lepmang go. Tembho yo go alla ya inga. Tembho ban ba ka mino nang ki uta toksong tho. Ya, kanangna jai kan ya o cha yakna kulon na. Al tumjar bo khwal kan kati kam rekil tumlo alla ya in. At, kana nu nam nin bin la ki. Kyang miya. Nuri mala nin ho.